Snăn, ti lâo hĭn kâo ăt bi mdêl jăk Aê Diê, alŭng kŭ či čiăng, anak čư̆ čiăng Đêga khăp iêng. Sŏk mưč hlăm êwa angĭn, đăo Aê Diê hlăm klei mngač. Snăn. Snăn bi mdêl jăk Aê Diê, tơdah bi tuôm dơ̆ng. Hruê anei, hruê 25, mlan 3, thŭn 2024 anei, snăn. Či čiăng kăp djuê anak čư̆ čiăng khăp iêng. Si ngă anak čư̆ čiăng Đêga drei, ară anei, drei mâo klei jăk mơak? Mơak hlăm ti dôk, hlăm djăp anôk? Kâo mĭn hlăm kâo, kâo mĭn lĕ amâo mâo klei jăk mơak ôh. Drei huă asei ƀơ̆ng djam wăt mâo klei djam tam siam jăk dưn mơh, ƀiădah kăn jăk mơh. Kăn thâo ñu leh mơh. Pĭt đih leh kăn ñu mâo klei mơak lei. Ya ngă ară anei hĭn, sa čô mơi đuĕ hlăm čar Siam anei đuĕ dăp? Snăn đuĕ dăp yua klei arăng ngă jhat ƀai. Yua lu mta arăng bi dưn, bi čiăng tuah klei mơak, tuah klei êngiê, kơ mâo ôh snăn. Snăn sơhĭ kâo čiăng blŭ kơ anei, akŏ klei mtô anei: mnuih đĭ hriê kơ mdrŏng sah amâodah mnuih đĭ hriê kơ lu. Leh anăn klei soh srăng lar lu hĭn mơh. Snăn tăm ni jăk Aê Diê luk đŭng ta hlâo dê, mâo dlê tlâo. Snăn ƀơ̆ng klei jăk mơak hĕ, nao anei ñu mâo klei jăk, nao dih ñu mâo klei mơak, nao êa jăk êa, nao hiu čư̆, hiu čư̆ mơh. Ară hĭn čư̆ kăn ƀuh, êa kăn ƀuh, roh thŏng klưk dih leh. Ƀuôn sang dê bŏ kơ phung roh ăt dôk. Snăn arăng bi mdưm mthê bi găp, mthê bi djuê, arăng lač, bi mguôp, bi mguôp, đoàn kết, đoàn kết, anh em, anh em, arăng lač kơ drei. Ƀiădah drei mâo mâo thâo anh em ñu. Drei jing mnuih jŭ, mnuih ôi. Arăng mnuih kŏ. Arăng mâo klei ktang, arăng mâo klei mĭn. Snăn, snăn. Snăn ya hruê anei hĭn, si ngă drei dlăng phung anak čô drei? Ih ƀuh, tui si kâo ƀuh, kâo ksiêm hlăm video, ƀiădah hlăm YouTube, ƀiădah hlăm mưč, hlăm ba klei, arăng đŭng hlăm êwa angĭn lu snăk. Mă bruă, nao čar anei, nao čar dih, đa čar jăk, ñu rông ba, đa mâo čar jăk, arăng tlĕ čhĭ, đa nao hlăm mă bruă hlăm ƀuôn prŏng, čiăng čar dôk Việt Nam, dôk Sài Gòn, dôk lu klei, klei truh kơ gơ̆ ñu. Đa dôk hlăm ung Yuăn hlâo ya. Đa nao čar arăng, arăng ktư̆ juă ngă jhat tăm biêng đa tơl djiê. Ya. Thăm ak. Leh anăn lĕ wĭt pơ sang kăn mâo klei jăk mơak lei. Lu mta klei tlĕ dăp. Rông asâo miêu kăn hiu lăm čư̆, bi dlê tlâo. Tuah lăng čơtrê, kuih prŏk kăn lăm mâo mơh. Hiu lăm êa, tuah lăng čơtrê tăng, kăn ƀuh mơh. Sa lap êa, lu leh, klei êa sŏ mrŏk. Dlê tlâo, kyâo mtâo, mâo klei ŭk ƀơr, lu tŭ ta ra hlâo, lĕ ƀuh tơ̆ng ôh, jih leh. Rai leh. Srăng hĭn. Čah thăn phung tlăk ai, mâo êdeh dâo, nao hlăm hma arăng kăng. Nao hlăm čư̆ arăng mă, arăng iêp, arăng ksiêm, arăng dlăng, jilum. Dah nao hiu čuă ayŏng adei, đa ƀuôn anei, đa ƀuôn dih, đa kwar anei, đa kwar dih, mŭt hră mơar. Leh, dah wĭt, leh mă iêu, leh trih, dôk anei, dôk anăn, dôk dih, lu mta klei Yuăn prin prin. Ih ƀuh ya. Ƀiădah sang Êđê drei, wăt pơ čar Amêrika, ƀiădah wăt mâo klei bi mguôp, mâo klei bi khăp. Lu phŭn dô dih, mâo klei roh ñu ƀiă. Ară hĭn roh, klei bi mjing blah roh. Si bi mjing blah roh. Dah sa roh, dua roh kơ. Dui. Roh hŏng ayŏng, roh hŏng adei, roh hŏng amĭ, roh hŏng awa. Nă. Snăn. Lu pô anei thâo, pô anei thâo, pô lĕ kâo thâo, pô lĕ kâo djŏ, dih kâo djŏ, amâo mâo thâo djŏ. Anăn klei ñu blŭ ñu lĕ. Ih riêng, ya, ih riêng. Klei mĭn dưi mă, klei mĭn dưi pô. Tui mă ôh klei mĭn mơ̆ng Aê Diê pô dưi dlông, klei khăp, klei thâo pap, klei thâo bi čŭng, klei thâo grăng, klei thâo luă gŭ, klei mpŭ Aê Diê. Ƀiădah anei amâo mâo. Jrai lač kơ Êđê, Êđê lač kơ Čam, Čam lač kơ Khmer, Khmer lač kơ Mnông, Mnông lač kơ Pur, Pur lač kơ Lao. Snăn. Leh anăn bi ngă dơ̆ng găp drei, bi kčŭt dơ̆ng găp drei. Anei, ñu roh hĕ. Roh ya, roh. Ngă čhai Yuăn bĕ, ngă čhat roh drei. Roh hlŏng Yuăn ti ngao, roh hlŏng Yuăn Ba Lan. Roh hlŏng Êđê, hlŏng dăng ayŏng adei mah jiăng roh mơh. Si ngă klei mĭn srăng. Anăn ya, ta hĭn ƀuh klei mnuih đĭ hriê, kơ klei mdrŏng sah, klei mdrŏng, klei soh ñu lu hĭn. Leh bĕ, leh đăp prăk bĕ mnuih mrâo. Leh bĕ, leh thâo lŏ ƀuh, huĭ mpŭ Aê Diê. Hlŏng ñu lĕ jing čha anăn yơh roh mơ̆ng drei. Yang jhat anăn yơh. Ƀiădah, si ngă drei srăng ngă dôk anăn. Ƀiădah, tui si klei Aê Diê blŭ, drei ƀuh, klei Aê Diê blŭ jing klei yang. Arăng mă bruă mơ̆ng đưm mơ̆ng đă khua pô hưn êlâo, arăng hưn leh. Arăng mâo klei dưi, arăng klei khăp, arăng mâo klei pap, arăng mâo mnêč čar doh sơm găm, mă bruă Aê Diê. Arăng amâo ngă kơ ayŏng, amâo ngă kơ adei ôh. Arăng bi blah, yang jhat arăng blah. Snăn. Snăn sĭt hlei pô hrih mnuih. Nah, Aê Diê pô hrih. Hlei pô jing mnuih, Aê Diê pô jing. Aê Diê pô jing tŭ mngăn yang hruê. Leh anăn djăp mta krao wa mnuih kmŭn, mnơ̆ng ƀăng păt leh mơ̆ng Aê Diê pô djă kliăng. Klei dưi mơ̆ng Aê Diê, klei êngiê mơ̆ng Aê Diê. Ƀiădah drei mă klei Aê Diê, drei iêu mă Aê Diê, đăm ti ngao. Ƀiădah drei amâo ngă ôh. Ƀiădah klei ta kbiă mơ̆ng êlah drei pô lu. Kbiă mơ̆ng êlah drei pô. Pô dih kâo thâo, pô dih lĕ kâo thâo, ti anôk klei thâo. Nah, dah drei mâo klei bi mguôp, drei mâo klei thâo yơh. Dah drei mâo klei bi mguôp, drei mâo thâo. Drei ur, drei krao, drei kwưh kơ Aê Diê. Aê Diê srăng krao drei. Drei. Kâo ăt mâo bi mni lač jăk Aê Diê, leh mơ̆ng kâo jih leh. Mơ̆ng mơi, leh knap kâo srăng leh ƀuh dơ̆ng. Lač jăk kơ jih jang găp djuê, anak jih jang Dêga, găp yang kơ mŭt, hlăm êwa anei, đăo kơ Aê Diê, dôk hlăm klei mngač. Amen.